इतिहास गवाह है कि पृथ्वी पर कतरो भी बड़ो संकट क्यों नी आई जाए, कि इतिहास गवाह है कि पृथ्वी पर कतरो भी बड़ो संकट क्यों नी आई जाए, पर लोग तो भी मांडा तो करिया मानेगा। भले ही वणाती गुलाब जामुन ने रायतो नी वेगा, तो लड्डू बाफला करीने भी लोगां ने जिमाई दिया, पर तो भी मांडो तो करिया मानेगा। जरा सबर करो। श्री रामचंद्र कह गए सिया से कि ऐसा कलयुग आएगा कि लोग छींक मारेंगे और एम्बुलेंस उठा ले जाएगा। बचकर रीजो तम, असा दन चाली रहा है अबे। घर पे रो न सुरक्षित रो।